الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге уьйретген эки зикрусу бар. Кёп зикрулардан шола экисин эсгерейик, шоланы сыйлылыгъыны гьакъындан. Биринчиси, Бухари риваят этип айта, Абу Гьурайратдан радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ким айтса эртенокъ لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деген шу зикруну 100 керен, шогъар болардыр савап, 10 адамны, къул адамны азат этгендей савап болады. Къулдан къутгъармакъ, къул адамланы азат этмек, 10 адамны этгенде болагъан савап, шо 100 керен айтгъан адамгъа шо савап болады. Ва 100 савап языладыр шо адамгъа. 100 савап иш языладыр. Ва оьзюнден тайдырыладыр, гечиледир 100 гюнагь иш, гиччи гюнагьлардан. Ва шогъар шо боладыр, шо гюнюне дагъы да шайтандан болсун, жинлерден болсун, шо гюнюне сакъланмакъ, шо гюнюне эртенден ахшам болгъунча шайтанлардан, жинлерден сакъланмакъ болурду шо адам. Аз зат, гиччи зат тек болса да, савабы, болагъан пайдасы уллу затдыр, къардашлар. 100 керен айтмагъа адамгъа эртен тургъан заманда لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деп айтмакъ аз заман ала. Тек шону айтып юрютюп бажарсакъ, гьар гюнюнде шо адамгъа 10 къул азат этгендей савап бола, 100 гюнагьдан, гиччи гюнагьлардан чайыла, 100 савап языла, ва шо гюнюне шайтанлар болсун, жинлер болсун, шолардан сакъланадыр деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгерген бизге. Негер тюгюл эсе де, бу зикруну ичинде кёп уллу маъналар жыйылгъан саялы, къардашларым. Биринчиси, Аллагьу Тааланы бир этмек бардыр, لا إله إلا الله деп айтмакъ бардыр. Бир къуллукъ этме тийишли болгъан бир Аллагьдан къайры дагъы зат ёкъдур деп. لا شريك له, гьеч огъар ортакъчы ёкъдур деп. له الملك, бары да мулк, еслик, кёклер, дюньялар бары да Аллагьныкидир. Гьар гюн шогъар шолай айтмакъ булан мукъурлукъ этебиз. له الملك وله الحمد, бары да макътавлар Аллагьу Таалагъадыр. وهو على كل شيء قدير, бары да затгъа Аллагьу Тааланы гючю чатадыр деп, шолай айтмакъ булан мукъурлукъ этебиз Аллагьу Таалагъа. Эртен айтгъан заманда ахшам болгъунча болагъан савап. Эртен намаздан сонг. Ва шо кепде савап, шо саваплар бола ахшамында маркачадан сонг айтгъан адамгъа. Шо эсгерилген 10 къул азат этмек, 100 гюнагьлардан чайылмакъ, 100 савап язылмакъ, яда буса гечесинден эртен болгъунчагъа жинлерден, шайтанлардан сакъланмакъ шогъар болуп турадыр, ахшамында айтса. О саялы шогъар къаст этип, уьйренип, айтып бажарсакъ, яхшы болажакъ. Имам Навави айта бу гьадисни шарх этеген заманда, бир олтургъан ерде бир олтуруп, арасын бёлмей айтмакъ яхшыдыр, юзюсюн де. Амма арасын бёлюп, бир олтургъан заманда айтып болмай, булай бёлюп-бёлюп айтса да, мисал учун, эртен бир гесегин айтып, сонг бираз замандан, мисал учун, ишлей туруп айтсакъ да, юрюй туруп орамда айтсакъ да, 100 керен айтсакъ, ахшам болгъунча шо савапны къазанасыз деп бизге айта, шарх этеген имам Навави, алимлер. Арасын бёлмей айтмакъ юзюсюн де яхшы, амма шолай бёлюп айтсакъ да, шо савапгъа умут бар, къардашлар. Экинчиси, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге дагъы да уьйретген зикрулардан. Имам Бухари риваят эте Шаддад ибн Авсдан. Шаддад ибн Авс деген асгьабасындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Саййидул истигъфар» деп бар. Астагъфируллагь деп айтмакъны биз билебиз, астагъфируллагь деген Аллагьу Таалагъа этилеген зикру бар. Астагъфируллагьны маънасы Аллагьу Тааланы гюнагьларыбызны гечмекни тилеймен деген зат. Шо астагъфируллагьны лап да сыйлысы бар. Саййидул истигъфар дей огъар. Истигъфар, астагъфируллагьланы лап да бийи, лап да сыйлысы. Шону айтылагъан кюю де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت». Муну маънасы: «Гьей Аллагь, أنت ربي, сен мени есимсен, لا إله إلا أنت, гьеч къуллукъ этме тийишли болгъан сенден къайры гьеч дагъы башгъа зат ёкъдур. خلقتني, сен мени яратгъансан, وأنا عبدك, ва мен сени къулунгман. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Ва мен, сен мени бойнума салгъан борчлар болуп, ибадатлар болуп, магъа борч этген затлагъа, шоланы юрютмеге болгъанча къаст этемен. أعوذ بك من شر ما صنعت. Гьей Аллагь, мен сакъланаман сени булан мен этген гюнагьлардан, шолагъа болагъан азаплардан, шолар магъа тиймекден сени булан сакъланаман. أبوء لك بنعمتك علي, ва мен мюкюр боламан сен этген чакъы магъа ниъматларынга. وأبوء بذنبي, ва дагъы да мен мюкюр боламан этген гюнагьыма. فاغفر لي, мени гюнагьларымдан геч. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Гюнагьланы, есим Аллагь, сенден къайры гечеген гьеч бир зат да ёкъдур, сен гечесен, – деп, шулай гиччирек саййидул истигъфар, астагъфируллагьланы бийи деп айтылагъан зикру бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة». Ким эртен болгъан заманда, эртен намаздан сонг, юрегине токъташдырып, шуну айтса, ахшам болгъунчагъа шо адам дюньядан гетсе, шо адам женнет агьлудур, женнетге гиредир деп айтды. Ва ким айтса шуну ахшамында маркачадан сонг, гечесинде айтса, шогъар юрегин токъташдырып, мекенли кюйде Аллагьу Таалагъа багъып, эртен болгъунча адам дюньядан гетсе, шо адам да женнетге гиредир, женнет агьлулардан боладыр деп эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гиччирек зикру, тилге рагьат айтмагъа, уьйренмеге, амма болагъан савабы уллу, къардашларым. Эртен айтгъан заманда шуну ахшам болгъунча адам, инсан дюньядан гетсе, шогъар женнет агьлу боладыр деген. Яда буса гече ахшамында айтса, эртен болгъунча дюньядан гетсе, шо адам шо женнет агьлу боладыр деген. Бу истигъфар, астагъфируллагьланы бийи болмакъны маънасы неге тюгюл эсе де, муну ичинде бары да инсанны болагъан яхшылыгъы, болагъан Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъдагъы бары да маъналар жыйылгъандыр мунда. Мунда бар Аллагьу Тааланы бир этмакъ. «اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت». Сенден къайры гьеч дагъы Аллагь ёкъдур деп, Аллагьу Тааланы бир этмакъ, мюкюрлюк болмакъ бар мунда. Мунда дагъы да мюкюрлюк болмакъ бар. Аллагьу Таала бизин, оьзюбюзню яратмагъына мюкюр болабыз. «خلقتني وأنا عبدك». Сен мени яратгъансан, мен сени къулунгман деген маъна бар. Ва дагъы да муну маъналарындан бизге салгъан уьстюбюзге борчланы болагъан къадар, гючюм чатагъан къадар юрютермен деп мюкюр болмакъ бар. «وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت», дей. Муну ичинде бар мюкюрлюк болмакъ, инсан оьзюню этеген гюнагьларына, кимден кёмек зат этегенни, ким булан сакъланагъанны ахыратда. «أعوذ بك من شر ما صنعت». Сени булан сакъланаман этген гюнагьларым саялыгъа ахыратда болагъан азаплардан да мюкюр болмакъ бар. Ва мунда бар мюкюр болмакъ Аллагьу Таала берген ниъматларына бизге. «أبوء لك بنعمتك علي». Сен этип турагъан ниъматынга, берген савлугъунга, ризкъынга, парахатлыкъгъа, авлетлеге, башгъа болсун, не ниъмат болсун, барысына да мюкюр болмакъ бар. Ва дагъы да гюнагьланы гечеген янгыз Аллагьу Таалагъа мюкюрлюк бар. «فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت». Мени гюнагьларымдан геч, о гюнагьланы, Аллагьу Таала, сенден къайры гьеч дагъы гечеген адам, гечеген зат ёкъдур. Шолай маъналы истигъфар, саййидул истигъфар дей шугъар. Астагъфируллагь деген айтылагъан сёзню бийи, лап яхшысы о саялы. Шуну бола туруп уьйренме къаст этсек, ахыратыбызгъа уллу хазна. Эртен айтгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан кюйде, ахшам болгъунча дюньядан гетсек, «فهو من أهل الجنة», о женнет агьлулардан деп айтгъан. Ахшамында маркачыдан сонг айтып бажарсакъ, эртен болгъунча дюньядан гетсек, шогъар да «فهو من أهل الجنة», женнет агьлулардан деп эсгерген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу эки де зикру эсгерилген, тилге де рагьат, уьйренмеге де рагьат. Шоланы уьйренип, къаст этип, айтып бажарсакъ, бизге, къардашларым, енгил. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Алгьам чакъы, алгьамдан да бираз аз, енгил зат, къардашларым, амма савабы кёп. Шо кепде «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» 100 керен ким айтса, эртенден ахшам болгъунча жинлерден, шайтанлардан сакълавлу болардыр, Аллагьны сакълавунда турадыр. Гьалиги вакъти къуру жинлер, шайтанлар, жинлер, шайтанлар деп тура. Жин къакъгъандыр, шайтан, жин гиргендир. Къуру кантда тура халкъ, болмагъан буса да, ёкъ буса да бир зат да. Шуну айтып бажарсакъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта бизге, шайтанлардан, жинлерден ахшам болгъунча Аллагьу Тааланы сакълавунда турадыр деп, зарал этмежек деп бизге билдирген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге шуланы уьйренип, шуланы амал этип юрюмеге. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا